Sanqpaq Yeqsur Kali-euq gharduq zaergeuf. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq gharduq zaergeuf-eu lof-aer geuf laer aerlar ngae tiqjawr arlawr. Zaer laer aer ngae, aqgar aerkeuv nga laer nar-aq, ทหาร-anr, ทหาร-anr bae aerkeuv arlawr. ทหาร-anr nar-aq, ลมหายใจ, aqyawfmaf safghawr-eu khoer mirkhanq-eu gharduq ghawr-eu mae arlawr. ทหาร laer aerlar ngae tiqjawr ทหาร nar yawjawr navluf danlar taq-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf ปกป้องบ้านเมือง, ปกป้องประเทศชาติของตัวเอง arlawr. Aernar teumirnae ทหาร-anr geuf-eu laer aer ngae tiqjawr, ทหาร nar-aq, tiv laeqhmq dan taq-eu nyir, กล้าหาญ arlawr, gar-aq heudeuq yajav-eu arlawr. Aqyawfmaf siqnya-eu mae. Aqyawfmaf-euq nartir nar aqjeq-a laer, aqyawfmaf-euq nartir nar-aq, ปกป้องบ้านเมือง, ให้บ้านเมืองอยู่สงบ arlawr, haeq heulof-aer mae. Aernar teumirnae aqyawfmaf safghawr-eu khoer mirkhanq-eu gharduq ghawr-eu mae. Yawqha-eu yawfjir-anr nae aqjeq-ir nar, aqyawfmaf-euq nartir khoer nar mirkhanq-eu gharduq, mirkhanq-anr hawpir-eu, mirkhanq-anr hawsav-eu, mirkhanq-eu gharduq daef-eu arlawr. Aqyawfmaf yawdaef daef-eu khoer mirkhanq-eu gharduq arlawr, ปกป้องประเทศชาติ, ปกป้อง arlawr, ปกป้องประเทศชาติ arlawr. Aernar teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui ha-anr aqgar daeqdzaq naeqtaq-euq nga laer nar, ทหาร-anr bae daeqdzaq naeqtaq-euq mae. ทหาร arlawr, yaergeuf, heugar daeqdzaq naeqtaq-euq mae. Miqyaer-euq mirkhanq-euq gharduq, Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq zaergeuf lof-aer geuf laer aer-eu mae. Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq, Miqyaer-euq mirkhanq-euq gharduq zaergeuf lof-aer geuf. Miqyaer-euq mirkhanq-eu gharduq laer aer ngae tiqjawr-aq, Miqyaer-euq mirkhanq-anr-euq tsawrhaqzaq deuq, iqnan aqduimaf Miqyaer-anr jan-awr, Yeqsur-anr jan-awr nae daef-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq mirkhanq-anr-euq zaqdeuq pyeuf ma. Tov lof-aer nar, aqduimaf Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq, Miqyaer-euq gharduq zaergeuf lof-aer bigeuf-eu ghaq, Miqyaer-euq ประชาชน-anr bi pofpanr-eu, bi hawsav-eu, bi hawpir-eu, heudeuq gharduq aqduimaf-anr Miqyaer saf bi ghawr nae yawdaef bidaef-eu mae. Heudeuq gharduq yawdaef bidaef-eu mae. ทหาร-anr mirkhanq-eu gharduq safghawr nae mirkhanq-eu gharduq yawdaef daef-eu mae. Aqduimaf Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq, Miqyaer-euq mirkhanq-euq gharduq, Miqyaer-euq tsawrhaqzaq deuq-eu gharduq-anr daef-eu mae. Safghawr nae haeq heugar aer-eu mae. Miqyaer-euq gharduq ทหาร-anr geuf arlawr, ทหาร-anr geuf, Yeqsur Kali-euq gharduq ทหาร-anr geuf arlawr. Haeq heugar aer keuv taq-euq mae. Heugar daeqdzaq keuv taq-euq mae. Aernar tsawrmirnae Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq-aq, aqjeq gha pyeuf nga laer nar, Kali-euq gharduq zaer yageuf mae. Kali-euq gharduq ทหาร-anr ya pyeuf mae. Miqyaer-euq mirkhanq-eu gharduq ทหาร-anr ya pyeuf mae. Miqyaer-euq mirkhanq-eu tsawrhaq-eu gharduq ทหาร-anr ya pyeuf mae. De, aernar teumirnae Miqyaer-euq gar mr zaq-eu kuirtof yawr poeq-a ma-awr, Miqyaer-euq gar mr zaq-eu kuirtof yawr poeq-a ma-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeq-eu tsawrhaq deuq-euq kuirtof zawr-aer muiq-a ma-awr, aqyawfmaf har ir heugar Miqyaer-euq dawqkawq pi-awr nae ir-eu mae. Aqyawfmaf har ir heugar Yeqsur Kali-euq garkawv tsafgaq-eu mae. Aqyawfmaf har ir heugar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq buq ir-euq garkawv sarkir kaq-eu mae. Aernar teumirnae aqyawfmaf-euq kuirtof zawr muiq-a. Aqyawfmaf-euq kuirtof guiqlanq keuv-a. Aqyawfmaf Miqyaer-euq mirkhanq-euq gharduq zaer geuf mae. De, Miqyaer-euq gar mr zaq zawqkaq navluf, Miqyaer-euq mirkhanq-euq gharduq zaer geuf mae. Miqyaer-euq mirkhanq-euq gharduq, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr hawpir-awr bosav-eu gharduq, aqyawfmaf yaer geuf mae, yaer geuf mae, ทหาร-anr geuf mae, ทหาร arlawr, taq-aer dawq-awr nae aernar ทหาร arlawr, mirkhanq-anr pofpanr-euq tsawrhaq, aqcawq smrkhoeq tanrdzoe maqbi urlar-aer, smrkhoeq tanrdzoe-awr mirkhanq-anr lofpir-eu arlawr, de, shir-euq ni mirkhanq-eu gharduq shir-eu mae, aqyawfmaf safghawr-eu mirkhanq-eu gharduq ghawr-eu mae, arlawr, guirdeuv-euq mirkhanq-eu gharduq deuv-eu mae. Khoermirnae aqdui Miqyaer-euq gar mr zaq nar arlawr, ทหาร-anr geuf lof-aer geuf laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer-euq tsawrhaq-euq gharduq naef saqdaq naeq-aer guir yadeuv-eu mae. Miqyaer-euq tsawrhaq-euq gharduq naef saqdaq naeq-aer guir yadeuv-eu mae. Iqnan aqduimaf ทหาร-anr geuf-eu deuq heu ปกป้องประเทศชาติ ศัตรู naeq-aer guirdeuv-eu lof-aer, ศัตรู naeq-aer guirdeuv-eu lof-aer, mirkhanq-anr puiq-awr mirkhanq-anr muir-eu tsawrhaq naeq-aer guirdeuv-eu lof-aer, yawqha-euq mirkhanq-anr yawqha hawsav, yawqha mirkhanq-anr yawqha hawpir-eu lof-aer, iqnan Miqyaer-euq gar mr zaq, Miqyaer-euq mirkhanq-anr hawpir-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr hawpir-awr nae, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr kawvsaef-awr lavpyav-eu tsawrhaq deuq-anr guir yadeuv-eu mae. Miqyaer-euq mirkhanq-anr muir-euq tsawrhaq deuq naeq-aer guir yadeuv-eu mae. Tsawrhaq laer aer ngae tiqjawr ngar naef saqdaq-anr aerkeuv ma arlawr, naef saqdaq tsawrhaqzaq-anr zmq-anr nae Miqyaer-euq tsawrhaq-anr bi lavpyav-eu mae. Naef saqdaq arlawr, teumirnae ngar naef saqdaq-anr aerkeuv ma arlawr, naef saqdaq naeq-aer guir yadeuv-eu mae. Miqyaer-euq zaer geuf-eu tsawrhaq deuq arlawr te guirdeuv naef saqdaq naeq-aer yadeuv-eu mae.